الحمد لله رب العالمين بالمحامد كلها، هو أهل للحمد، هو أهل للثناء، هو أهل للشكر، هو أهل للتقوى، هو أهل للمغفرة. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aytma d istma, imennayen-nneɣ, timennayen-nneɣ iɛezzan, agdud n tbadut n tmaziɣt, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Ha-yaɣ daɣ didun ɣ yat tseddit n usays-ad lli temyarem, lli mi nga s wassaɣ Tifawt n wulawen. Nḍerr Rebbi subḥanahu wa taɛala isfiw ulawen-nneɣ, isfiw-aneɣ aɣaras bac ad dis nmun. Ɣass-a ra nsawel f yan ssentl bahra istawhemman. Ssentl-as taniga n lɛedl. A nmatti a nẓer igzzumen n tseddit-ad, ukan naḍu-d. Ḍfurat-aneɣ. Nekki a baba. Ɛlah ur d nekki? Hati ur illi lferq. Swa ukan kiyyi wala nettat. Linsan lli ur iteqbaln lɛedl, matalan, déjà nettan yesteɛedd bac ad iḍlem wiyyaḍ yaḍnin. الشريعة رحمة كلها وعدل كلها. Walli ur iteḥkamn s ɣaylli d-igguz, ɣaylli s inna Rebbi ɣ Lqur'an d Rrasul, ma gis inna ccreɛ. Lɛedl, aytma d istma, iga yat tamatart bahra, iga yat ɣ lmaqaṣid n ccariɛa lislamiyya. Ɣayen-nna f inna limam Ccaṭibi ɣ udlis-nnes lli mi iga s wassaɣ Lmuwafaqat, inna gis: الشريعة رحمة كلها وعدل كلها. Ccreɛ n Sidi Rebbi iga kullu lɛedl, acku Sidi Rebbi iga lɛadil. Ur yemkin lmumin lli yumen s Sidi Rebbi, is iga Rebbi ḍḍalim, وما ربك بظلام للعبيد. Ɣayen-nna f yumer Sidi Rebbi s lɛedl, inna subḥanahu wa taɛala: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يأمر بالعدل. Ar ittamr s lɛedl. Ad yili lɛedl grat-nneɣ. Inna daɣ Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به. Han Sidi Rebbi ar kun ittamr, iɣ illa lḥukm grat-un, ad tḥukmem s lɛedl. Han taɣawsa-ad, hati iweṣṣa fell-as Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala, iweṣṣa-kun ad bdda tgim. إن الله نعما يعظكم به، نعما يعظكم به. Lɛedl, lmeɛna-nnes ad ur illi ḍḍulm. Tamazirt d lumma lli ɣ illa lɛedl, ar tt ittnṣar Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala mqqar tga lkafira: إن الله لينصر الأمة الكافرة إذا كانت عادلة على الأمة غير العادلة ولو كانت مؤمنة. Awal iẓil, acku Sidi Rebbi iga lɛadil. Sidi Rebbi iga lɛadil. Ur aɣ ittiri ḍḍulm. Ɣayen-nna f daɣ inna ɣ lḥadit lqudsi, inna Nnabi صلى الله عليه وسلم, ar ittini Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا، فلا تظالموا. Ma meɛna فلا تظالموا؟ Ad ur iḍlem kra gitun wiyyaḍ. Bimeɛna ad tebnu lɛalaqa grat-nneɣ f lɛedl. Lɛedl ikcem ɣ tudert-nneɣ kullu-tt. Ma izwarn, ixess ad gis yili lɛedl, lḥukm. Lḥukm, bac ad lkemn lḥuquq id bab-nsen. Ɣayen-nna f inna Sidi Rebbi: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Walli iskkiwsen f lkursi n lqaḍa, hati illa fell-as ad iḥkem s lɛedl, ukan ismed ad iḥkem s ccreɛ d lqanun. Ilint lumur yaḍnin ikcem gitsent lɛedl, ra tent nissan ɣ ugzzum-nneɣ lli d-yuckan. Nmatti ɣila s lmechad ttemtili, a n gis nsmaqqel, nannay ma ira lkatib n ssinaryu ad aɣ-t-in isselkem. Ḍfurat-aneɣ. Waxxa, man izwarn ɣilad? Nekkin a baba. Ɛlah ur d nekki? Wala zeɛma tugert-i? Wah, dima tezwart-i. Ah, ugerx-kem. U zayd, nekki lmeṣruf-inu hat yuger winnem. A kun ihdu Rebbi, fkat lxaṭer i ngratun. Hati ur illi lferq. Swa ukan kiyyi wala nettat. S nekkin a baba, hati lmeṣruf-inu. Ha dari lmedrasa. Ha dari nnadi n tuja lli x carkeɣ. Ha dari la salle. Zayd tasi imuddutn. Ḥetta nekki, la dari ddurus n lbyanu, la dari nnadi nniswi. Walakin ixess a takkam lxaṭer i ngratun, waxxa kullu ɣikan. Ma ɣaylli s tennit illa dark kiyyi? داري ولا لفلوس ن سكويلة. هاتنيد. ولا صال. هاتنيد. النادي ن تاوجا لي غ شاركغ ولا نتا؟ ها وين تاوجا غيد. دوي مدن. راه يضنيني خصو غيلا. إما كمي ا يلي؟ لان داري دروس البيانو. هاتيد. مدرسة. هاتيد. النادي النسوي. إيه، 15، 2، 16. هاتي هو. واخا مزيان. كوني غيلا هاتي راد اون فكغ إميك إيان. باش ادرس كرحان وحيو غراتون، راد اك فكغ إميك، فكغ اس إميك، البقية زيك صباح إن شاء الله. اد دوغ س البنكة تيرا تنيد اويغ، هاتي راد اون نكمل. 10000 ريال صباح هاتي راد اك تزايد. هاك. ولكن 10000 ريال صباح إغ ديغ س البنكة. هاتي راد ام تفكغ. وكويد، هاتي راد تفكغ حيناتو. يلا، زايدات لك ما تشغلنا. هذا خيا جان. آمين ا يلي. هيا نضد دارون ا يتما د يستما، المشهد التمثيلي لي نضوف، نوفا ن ڭيس تاماتارت ن العدل تباين. باباتسن ن يفرخان، السي أنير د ولتماس عيشة، أفروخ إنا كنت، كيين كي أفروخ، كيين تلا داري، تافروخت تنا يك تن، كيين إلا داري، إنا ياسن باباس: سوا كن، سوا كن كولو داري، يات ا تڭام. سوا كن أفروخ ولا تافروخت. هاتي العدل، أو كنت ن تاوجا، إڭا تاغاوسا باهرا يستوهمان. ريد لي تيني تفقيرت يرحم ربي، غ نساوال، هاتي تڭام داري وكان زون د إضوضان ن وفوس اد داري تڭام كولوكن. العدل ان إڭا تاغاوسا باهرا يهمان. من غير فإن النبي صلى الله عليه وسلم، العدل، قال: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. يوشكاد يان السيد دار سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يان الصحابي، إسم اس بشير. ياويد ديدس يوس لي مي إسم النعمان. واد النعمان بن بشير إڭا غ الصحابة مقورنين لي روانين الأحاديث ف النبي صلى الله عليه وسلم. إنا بشير إ سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليغ د يوشكا عزازا سيوسان، إنا ياس: يا رسول الله، هان إوي ياد، إس فكيغ اس يان ورتي. إني نحلت ابني هذا حائطا أو بستانا كان لي. حائطا أي بستانا. أنا أورتان. كان لي، كان لي. إڭا يدلي وينو فكيغ اس. إنا ياس سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل ولدك أو ولدك نحلته مثل هذا؟ إز كولو تاروا نك تفكيت اسن زون غوا، بمعنى ورتي نسن حيوت؟ إنا ياس: أوهوي. إنا ياس: فارتجعه. غير لي تفكيت إ يوك، رار تيد س دارك. غير لي يفكا إ يوس إڭا يدلي الهبة، الهبة ور يعديل ڭيس بنادم إغ يوهب كرا واكال إ كرا نغد كرا، نغ كرا ن المال يوهب ت إ وان، هاتي ور اس يعديل ا تيد يرار. غير مي تيني، يعني الرجوع في الهبة، الذي يعود في هبته كمثل الكلب الذي يعود في قيئه. أبلا الوالد. الوالد إزري اس اد ڭيس يدو غير مي تيني الفقه، الاعتصار في الهبة. إنا ياس: إز كولو تاروا نك إس تفكيت اسن اكو زون غيكلي اس تفكيت؟ وإنا ياس، إنا ياس: فارتجعه، رار تيد. إي غ يات الرواية: لا تشهدني على جور. أي تكسي، يعني غينا إڭان الجور، الجور، الظلم أي. Ljur d ḍḍulm ḍidd lɛadl. Ra t-id ɣinn, a yɛdel bnadem, ad ur isuḥyu gr tarwa. Sawa gan ifrxan ula tifrxin, gan kullu tarwa-nnek, tluqit-tn, tqabl-tn. Ṭabɛan, mani d-ittekka lɛadlan? Ar d-ittekka agens n tgemmi, wan iɣ yufa baba-s is nit yɛdel. Yɛdel bimeɛna, ur idd tɛdal, ad asen yakka kullu lḥuquq, isawa-tn kullu ɣ dars, ula ḥetta ma tssent, ka ɣir kan, ula iɣ d-yiwi Ṛebbi argaz iṭṭaf snat tmɣarin neɣd kraṭt tmɣarin, ixṣṣa lɛadl. Hati ttaɛaddud ur izri bla snat lqaḍiyat: a yẓḍur bnadem, a yẓḍur. Acku ttaɛaddud, mad igan lmeɛna-nnes? Ad daɣ tskert yat tgemmi yaḍn, walakin a tili gis lɛadl. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا. Iɣ ka illa lxaṭar, tkṣuḍt ad ur yili lɛadl. Lɛadl bimeɛna ɣilli tsɣit i xtad, tsɣt-t i xtad. Ɣilli tfkit i xtad, tfkt-t i xtad. Yat llila dar xtad, yat llila dar xtad. Wad a igan lɛadl. Amma tayri, ɣir nqwi lqelb. هذا هو واحد، اللهم هذا قسمي فيما أملك، فلا تؤاخذني فيما لا أملك. Walakin bnadem iɣ ur iẓḍar, فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Ḥetta lxilaf ɣ ddin. Inna Sidi Ṛebbi ɣ lquran lkarim: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ولا يجرمنكم، لا يمنعنكم، kun imneɛ, yaɛni lxiṣam gratun d winn yaḍnin, neɣ grak d wan yaḍn. Illa gratk lxiṣam, iɣ d-yiwi Ṛebbi illa ɣ ufus-nnek ad tḥkemt, اعدلوا, ad as-tefkt lḥeqq-nnes. اعدلوا هو أقرب للتقوى. An ma tɣla dik tbddi ssma, as-ttinin nit i tmazirt-nneɣ. Had furṣ ana. Lɛadl a t-iga, bnadem ixṣṣa ad ur inḥaz, ad ur zeɛma, ad ur itmettal hada, ad ur iskar linḥiyaz i yat ljiha. Lḥeqq iggez-d dar Ṛebbi, Ṛebbi a igan lḥeqq. Ixṣṣa linsan a ittabaɛ ssunna n rrasul صلى الله عليه وسلم, a ittḥkam s ɣilli s yumr Ṛebbi. Linsan ixṣṣa a ig lɛadil d ugayyu-nnes, d nnefs-nnes, nettan baɛda a iqbel lɛadl kamanḍuma ɣ lḥayat-nnes lyawmiya. Waxxa iga zeɛma kra n umddakkul ula kra, ixṣṣa bnadem a iḥkem s lḥeqq, ad ur tackt ɣ ljiha n ɣwad ula ljiha n ɣwad ula ayyi waḥed. Dak lḥukm lli ixṣṣa iggzen, dak lli d-iggez f rrasul صلى الله عليه وسلم. Walli ra ittḥkam, ixṣṣa a ittḥkam, ixṣṣa ɣikli inna Ṛebbi ɣ lquran d rrasul صلى الله عليه وسلم. Lɛadl lli ixṣṣa, iɣ gis ifakker lmujtamaɛ, ur ittili ttasayyub, ur ittili ḍḍulm, ur ittili ljur. Lɛadl ixṣṣa kulli yan أن تعطي كل ذي حق حقه. Kulli yan ad as-tefkt lḥeqq-nnes. Iga tin lɛadl rrasul صلى الله عليه وسلم, iga tin lɛadl 100%. Lɛadl ɣ lislam yucka-d bac ḥetta ayyi waḥed ra yasi ka lḥeqq-nnes. Walakin lli neẓra ay tmazirt-nneɣ, ttinin-asen imqqurn kullu f lɛadl is iga yat tɣawsa bahra istuhemman, neḥtajja-tt ɣ ddunit-nneɣ, tudert iɣ gis ur illi lɛadl ra gis tili, yili gis ḍḍulm, ur aɣ-timim, ur aɣ-timim. Ɣaynna f nnan kullu ay tmazirt-nneɣ is lḥeqq ixṣṣa a ilkem bab-nnes. Yaɛni, kra iga-t yan a yawi ɣilli igan win-nnes, دون زيادة ولا نقصان. Ad ur yawi win, walli ɣilli ur igin win-nnes, daɣ ḥetta lḥeqq-nnes ad t-iḍleb ad t-yawi, a yawi lḥeqq-nnes. Awal-ad nna i tmazirt-nneɣ, ar aɣ-ittawi s lɛadl fi lmizan. Lɛadl fi lmizan. Ur a tnaqqast ɣ lmizan iɣ a tɛbart i medden, ula ar gis tzayadn iɣ a tɛbarn i uguyya-nsen. Acku kṣuḍn Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Bal lbeɛḍ n ttwal, ar nttafa, ḥaḍreɣ-as, ar nttafa ma ar itɛbar ttub, ɣilli trit, mitru, iɛbar-ak, izayed sul 1, 2 santim, neɣ 3, neɣ 4, neɣ 5 santim. Ar ak-ittini, ur ssineɣ, ad ssufuɣ bac ḥetta iɣ inaqs kra mani, han Ṛebbi iḍuf-aneɣ. Lɛadl ur igi ɣir awal ar s-ttinin medden, walakin ɛicn sers. Illa ɣ ugens-nsen, ar ttikṣuḍn ad awin ɣilli ur igin win-nsen, ar ttikṣuḍn ad sekcmen s iḥelgan-nsen ɣilli ur igin win-nsen. Ɣilli ittawi ɣ ddunit, lḥedd-nnes ddunit. Ra t-icc a ikcem aḥlig-nnes, walakin ra kullu ig lɛafit. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Walli ittḥkamen f lḥuquq n medden, ha lyatama, hakna, yawi rcwa, yasi, hati lmuṣiba. Belɛaks, iɣ iga bnadem lɛadil, hati lɛadlan, hati ssif n Sidi Ṛebbi a iga. Hati, ɣilli ɣ isekkus lqaḍi, hati iga yan lmaqam bahra iẓil. Annitti ɣikli s-nna lwalidayn, ad ɛdeln gr tarwa-nsen. Annitti grat-nneɣ nekkni, mqar tgit ameddakel-inu, mqar tgit gma, mqar tgit, iɣ ẓriɣ lḥeqq nniɣ. Bac, yaɛni, ad ur tawit ɣilli ur igin win-nnek. Lɛadl iga yat tɣawsa bahra istuhemman. Labedda ad as-negger, as-tt-igan tarwa-nneɣ ɣ tinmlin, tinml. Hati lɛadl gr tlamid d ṭṭalaba, a t-iga yat tɣawsa bahra ifulkin iẓilen. Zun ukan lqaḍi a iga ɣwan, acku ɣwan lustad lli yakkan nnuqaṭ. Zun ukan lqaḍi, ixṣṣa ad ur isuḥyu gr tlamid. Lɛadl ḥetta ɣ tɣri, iɣ a tn-issaqra, a ifk lahammiya i wad ula wad. Maci a ifk lahammiya i lmejmuɛat, iwa, ɣ tiẓram, lɛadl ar t-nttafa ɣinna s ukan nedda, ar gis nttafa lɛadl. Iɣ nedda, ar ki nssen lmeɛna-yad, a fellas nrbu tarwa. Ḥetta tarwa, han tawja d lmdrasa, nttenti ay ttrakkazn tindiwin-ad fulkinin ɣ ugens n tarwa-nneɣ, ɣ lqulub-nsen, bac ad nkern ntni, ad gin d timatalin fulkinin, zund tamatalt lɛadl. Ad nmatti ɣilad s iseqsiten n ayt tmazirt-nneɣ, naḍu-d s darun, ḍfurat-aɣ. Linsan lli ur iteqbaln lɛadl, matalan, iga déjà netta istaɛedd bac ad iḍlem wiyyaḍ yaḍnin. Llant lmacakil bezzaf. Iɣ tkecmt s lmaḥakim, taft lɛadl ur illi, teddit s ger lɛa'ila, taft lɛadl ur illi. Kullu ma s teddit ɣikad lɛadl ur illi, idrus, idrus bezzaf. Huwa lḥukm n ssaɛt-ad ur illi ka zun d lli ikkan ɣ lɛahd n rrasul صلى الله عليه وسلم. Illa, lḥamdu lillah, illa imik, ixaṣṣa kigan. Ur sul nufa kan lkelma ma s rad t nserreḥ, acku lɛadl nessen ur illa. Iɣ tgit matalan insan ɛadil, fhemt? Tgit ɛadil ger lɛa'ila, ger midden, is tgit lɛadil 100%. Ma igan smitu lxuṭuwat-nnes, ma ra teskert? B nnisba i useqsi-nu i ccix, iga-t huwa: manik as bnadem, linsan, manik as ra ig ɛadil ɣ ugayyu-nnes, d manik as ra ig ɛadil ɣ medden yaḍnin? Walli ur itteḥkamn s ɣaylli d iggʷzen, ɣaylli s inna Rebbi ɣ Lqur'an d rrasul, ma gis nni nnecra. Ad nseqsa ccix ma igan makanat lɛadl ɣ lislam. Aseqsi-nu iga-t huwa: lɛadl is illa ɣ tmazirt-nneɣ s yat nnisba mi'awiya ɛaliya matalan? Iwa nuḍa-d darun. Iseqsiten n ayt tmazirt-nneɣ ar tsutuln f, yaɛni, manik as ra ig bnadem lɛadil, l'ahammiya n lɛadl ɣ lislam. L'ahammiya n lɛadl nsawel fellas. Anna Rebbi nettan ad aɣ yumern lliɣ inna: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Izzwur lɛadl f liḥsan. Liḥsan ma t igan? أن تعبد الله كأنك تراه. Lɛadl nettan a igan lsas, netta ad yusin ddawla d l'umma. Netta a itteḍmann lḥuquq n medden. Ɣinna ɣ ur illi lɛadl, ad gis ur tsiggilt rreḥma, ad gis ur tsiggilt sslam, ad gis ur tsiggilt rraxa wala lhena. Lɛadl, netta a isastwan kullu medden, ar ten isgiddi. Ddin-nneɣ yuṣṣa fellas acku ur imkin ad tili ddawla bla lɛadl. Tis snat, lmasa'il lli f sawln ayt tmazirt-nneɣ, manik as ra ig bnadem lɛadil? Ttrebbit, ttarbiya. Awwalan l'usra, tawja, lmedrasa, l'iɛlam. Nzayd-as nekni ɣ l'iɛlam-an timzgida, lmesjid. Ddawr n lmuɛallimin, l'asatida, ddawr n lwalidin, ddawr n lmutaqqafin d lmufakkirin, ddawr n lɛulama. Wanna ka igan ɛalim, iga ɛalim, iga mutaqqaf, illa dars lɛilm ccarɛi, ra itrebbu ɣ ddurus-nnes wala ɣ lxuṭab-nnes, ra itrebbu lmujtamaɛ bac ad ig lmujtamaɛ lɛadil. Kadalik lwalidin, iɣ illa lɛadl gratsen ɣ tgemmi, hati tarwa ar ka smuqquln. Tarwa iɣ ḍufn lwalidin-nsen ar snuḥyun ger iferxan d tferxin, neɣ d ger iferxan gratsen, neɣ d ger tferxin gratsent, neɣ d ar snuḥyun tiferxin f iferxan. Han kullu ɣayad iga ttrebbit. Kadalik lmedrasa, lmuɛallim, l'ustad, ɣinna s ka teddit. Hati ɣayad, hati nettan a igan lsas n ttrebbit. Ad nrebbu tarwa-nneɣ ɣ tgumma-nneɣ, nrebbu-ten ɣ lmedrasa, wasa'il l'iɛlam netteni, idaɛat, ttilifizyun. Askun neṣder musa, ka nsawal, ar ka nttini ɣaynna yiwi imi ar t nttini. Hati ixaṣṣa wanna ra isawel ad itatabbat f ɣiklli ra ibedd. Ad t igan ccreɛ, laxlaq, ddin, lkarama n linsan. Ɣinna a f tebna lqaḍiya n lɛadl. Nmatti s iseqsiten n ayt Facebook, sin iseqsiten. Yan ar ittini: ma lɛalaqa illan ger lɛadl d lmusawat? Hati lmusawat tebna f lɛadl. Hati iɣ ur illi lɛadl, hati ur telli lmusawat. Anna sidna رسول الله صلى الله عليه وسلم inna ɣ lxuṭba lli iɣra, sdart-nnes kullu-t, خطبة حجة الوداع, inna: أيها الناس، إن ربكم واحد، وإن أباكم واحد، كلكم لآدم، وآدم من تراب. ألا لا فضل لعربي على عجمي، ولا لأبيض على أسود إلا بالتقوى. أيها الناس. Mencek a dis iḥujjan, sidna rasul Llah? 124 alf. Ar isen-inn isawal, ur illi lbuq wala walu. Isawel netta ukan, inna sidna Ɛumar awal-nnes, ini-t i wayyaḍ alliɣ kullu ilkem medden. إن ربكم واحد: han wa kʷen kullu ixelqen yan a t igan, kullu ifgan, sidi Rebbi سبحانه وتعالى. وإن أباكم واحد: baba-twen yan a t igan, Adam. Laṣl-nnes ma t igan? Akal. Ha lmusawat. كلكم لآدم وآدم من تراب. Aseqsi wis sin, lmajalat n lɛadl, hati nsawel fellasen. Illa lɛadl ɣ lḥukm, illa lɛadl ɣ tawja, illa lɛadl ɣ lmedrasa, illa lɛadl ɣ ssbiṭar, ɣinna s ka teddit ad yili lɛadl, bimaɛna ad kullu giddin medden, ad awin medden lḥuquq-nsen. Nḍaleb i Rebbi سبحانه وتعالى ad aɣ isakk aɣaras ifulkin, ad aɣ ismun Rebbi ɣ ssaɛt ifulkin. Remḍan-nnun ambarki, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.